Turaga na Tui Nabulebulewa. Sa tiko saka na turaga na italatala. Tiko saka na turaga kei na marama na lewe saka ni noda tou vanua vakaturaga. Tiko saka na cauravou, na gone yalewa. Tiko saka tale ga na isolisoli. Tiko saka tale ga na itokani vakalesilesi vakamatanitu, sa kidavaki tiko na turaga talai veivuke na wasewase na Vualiku. Taumada na vakavinavinaka levu, sa ka ni marau ka dokai saka vei au na noqu mai tiko. Ena mataka nikua, ena kena mai dolavi tiko na ikawakawa ena loma saka ni noda tou koro vakaturaga. Au kerea tale ga na nomudou veivosoti ke sa wawa tiko na ikawakawa, na kena mai vakayacori na kena dolavi. Au nuitaka ni sa vakayagataki saka tiko, baleta ga na vuku ga ni vica tale na ogaoga qaravi tiko, sa qai basika rawa tiko mai. Sa yalataka tiko ga vua na turaga talai veivuke ni na kele ga mai na macawa oqo. Qaravi rawa ga e rua na itavi mai na yasayasa vakara na Moniti kei na Tusiti. Tu sa na tiko yani na nodra itikotiko na gone turaga na Tui Nabulebulewa na siga Vukelulu. Sa ka levu saka tiko kina na vakavinavinaka. Au sa vakavinavinakataka saka tale tiko ga na vuku ni matanitu na veiqaravi vakaturaga. Mai vakayacori saka tiko vei keitou na mataka nikua, mai kidavaki saka tiko kina na ilakolako ni veiqaravi. Ra tiko saka vakalevulevu na vakalesilesi na mataka nikua, ra na qai vakaveikilaitaki ira saka tiko ena vuku saka ni nodra itavi. Ena noda qarava caka vata saka tiko ga na cakacaka ni veivakatorocaketaki. Ia vinaka saka vakalevu na veiciqomi vakaturaga. Mai vakayacori saka tiko nikua na ka vakaraitaki saka tiko ni veivakamenemenei kei na veikauwaitaki. Au sa kerea saka tiko na veivosoti ena vuku ni matanitu ni mai balavu saka tiko na kena rusa koto na noda tou ikawakawa ni oti na kena mai vakacacani ena, ni oti na cava o Winston. Sa balavu sara tale ga na nomudou sa rogoca tiko ni sa na mai qaravi na kena vakavinakataki. Au nuitaka ni dou ciqoma tiko ni sega wale ga ni vakacacani na ikawakawa i Qoma. E levu sara na vakacaca na veiyasai Viti. Ka sa saga sara tiko vakaukauwa na matanitu mera qaravi taucoko vakatotolo. Au sa kerea saka tiko kina na veivosoti ena mataka saka nikua, ena loma saka ni gauna oqo. Au via vakadeitaka saka tiko ga ni sega ni tiko wale na matanitu ena kena veitalanoataki tiko na cakacaka ni kena mai vakavinakataki na noda tou ikawakawa ena noda tou yanuyanu vakaturaga. Nikua datou sa raica saka tiko na vua ni veitalanoa ka vakayacori mai na loma ni matanitu ena kena sa mai qaravi oti na viri ni noda tou ikawakawa vou. Kauwai saka tiko mai na matanitu ena vukuda na lewe ni koro vakaturaga. Vakabibi na gone era tiko ena loma ni sova vuli, ka ra gole tiko i vuli, kei na vakauasivi tale ga vei ira na marama ka ra dau vakayagataka tiko na ikawakawa ena veitosoyaki, vakatale ga kina ira na sa qase cake vei keda ena nodra maroroi tiko. Ratou tukuna vei au na vakalesilesi ni rauta ni 49 na udolu na isau ni yaya vakayagataki ena noda tou ikawakawa vou. Oqo sega sara ni wili kina na isau ni tamata cakacaka, na veilakoyaki kei na veika tale eso e vakayagataki ena cakacaka oqo. Au vakavinavinaka saka kina ni kina tabana ni matai kei na idinia ni matanitu ena nodratou solia mai na matai kei na liga ni cakacaka ena kena mai tara na noda tou ikawakawa, kau vakabauta ni a taura e rua vakacaca na vula na kena qaravi. Au kila ni a mai cagutu toka vakalailai ena vuku ni yaya, ia au vakavinavinaka ni sa mai vakacavari me vaka sara e yalayala tiko kina na turaga talai veivuke na wasewase loma. Au via vakavinavinaka saka tale ga kina vanua ena vuku ni nodra mai vakaitavi vakalevu sara na cauravou ena qaravi ni cakacaka oqo. Au na gadreva meu na vakadre saka ga vakararaba ena vica na ka ena mataka nikua. Au sa vosa oti tiko ena baleta na nodra vakaitavi tiko na cauravou. Na nodra mai vakaitavi na cauravou ena vakacokotaki ni nodatou ikawakawa sa boroya tiko e dua na iyaloyalo vinaka ki vei kedatou, ena vuku ni veivakatorocaketaki, baleta ni sa i koya sara ga oqo na yavu levu ni veiqaravi ka davo koto kina na matanitu. Sa i koya oya ni veivakatorocaketaki e cakacaka ni veitauriliga, ka cakacaka vata kina na matanitu kei na vanua, ka oka saka tale ga kina na lotu. A vosa tiko kina vakabibi na noqu a tiko ena road show mai Natalaira ena vula sa oti. Baleta ni ka bibi na noda cakacaka vata ena qaravi na veivakatorocaketaki. Matanitu era ni solia na ilavo, solia mai na kila. Ia noda itavi tale ga na lewe ni vanua meda veivukitaka vata baleta me rawa ni rawa vakavinaka. Sa vakayacora mai na matanitu na veika e vakaitavi kina, ka sa mai cau na vanua ena kena mai qaravi na cakacaka ni vakacoko. Sa levu na irairai sa basika nikua ena kena sa namaki tiko ga na matanitu me sa laki vakayacora taucoko sara ga na cakacaka ni veivakatorocaketaki ka sa bucina cake na bula ni vakasavuliga kei na wele vei keda na lewe ni vanua. Au kila ni vica na veivakatorocaketaki a vakayacori na vica na vanua, au sa kacivi iratou na vakailesilesi vata laki kina vei iratou na valenivolavola ni yasana me ratou lai vosa vei ira na lewe ni vanua me ra mai veivuke me rawa ni vakatotolotaka na cakacaka. Baleta na cakacaka kece e qaravi tiko ga me baleti keda tale ga. Sega baleta ni sega ni rawa ni vakayacora na matanitu, e bucina cake tiko na iyaloyalo ga ni noda cakacaka vata. Ya na ka e bibi tiko na noda vakaitavi. So, na veivakatorocaketaki sa mai vakayacori, au vinakata tiko meu vakadeitaka tale tiko ga ni tiki tiko ga na noda itovo. Era dau talanoataka na qase, taumada na gaunisala e yaco i ucu ni vanua. Sega ni vakayagataki kina na misini. Ya na noda ivakarau ni vakarogorogo, na muri lewa, kei na liga kaukauwa. Au vakabauta na itukutuku levu me keitou vinakata tiko, me keitou vakadeitaka tiko na mataka nikua na cakacaka vata, na veilomani kei na veitauriliga e yavu kaukauwa ni noda bula. Vakauasivi na kawa iTaukei ka ra dau rawata kina na veika lelevu na noda qase. Na nodra mai vakaitavi na cauravou ena tara ni kawakawa e mai vakalekalekataka na gauna ni cakacaka ka vakalailaitaka tale ga kina na kena isau. Kena ibalebale ni sa rawa ni ratou galala vakatotolo na matai me lai qaravi tale eso na cakacaka ka maroroi sara tale ga eso na ilavo me rawa ni lai yaga tale ena so na cakacaka ni veivakatorocaketaki. Au vakavinavinaka saka tiko kina vakalevu ena mataka ni siga nikua. Au vakabauta ni kevaka eda taura matua tiko na igu ni cakacaka vata kei na veilomani ka basika ena tara ni kawakawa oqo, ena dodonu me na vakanamata saka tiko na nodatou vanua ki na veisiga vinaka ni mataka. Au gadreva meu na vosa vakalailai ena vuku ni leqa tubukoso, baleta niu qarava. Sega wale ga na leqa tubukoso, au sa vosa oti i ke na noqu a mai tiko i ke ena vica na macawa sa oti, na ka tale ga me baleta na veiveisau ni draki. Koya keitou ogaoga tiko kina vakalevu se baci tiko kina oqo na iliuliu ni matanitu mai Jamani ena veivosaki vata tiko ga ya. Na ikaono ni siga ni vula Epereli sa dromu au a veisiko tu mai ka keitou mai veitalanoa tiko kei iratou na turaga ena loma saka ni nodatou koro. Tou vakaraitaka saka tiko na leqa ni veiveisau ni draki kei na leqa tubukoso ka tara saka tiko na nodatou koro. Au vosa tale tiko ga kina mai Denarau na rua na siga sa oti ena rua na bose duidui ra lako mai kina mai na veiyasai vuravura. Na leqa tubukoso kei na kena kaukauwa, vakabibi ni rau veiwekani vata kei na veiveisau ni draki. Sa da na sega ni na levea. Ra tukuna vuku ni sa na toso cake tale tiko ga na kena revurevu kei na kena kaukauwa. Ka ga me da cakava me da vakavakarau vakavinaka. Ni da na vakavakarau vakavinaka, e rawa ni vakalailaitaka sobu na vakacaca se na veika eda sotava ni oti e dua na leqa tubukoso. Ratou sa mai qarava oti tiko na vakadidike na kena dau ni Ministry ni Waterways. Kau vakabauta ni ratou sa tiko saka tale ga na mataka nikua na kena idinia. Ka ratou sa laki biuta oti vakaivola na macala ni nodratou vakadidike. Au kila, dou sa kila tiko na, au a kerea me ratou a lako rawa mai ni se bera au yaco mai. Ia nikua kau tale tiko mai dua na kena dau, Frank. Just wave to the people of Qoma. Thank you, Frank. Turaga ni Philippine. Tiko tale ga vei iratou na Ministry vou ni Waterways. Au vakabauta o Frank tale beka ga a lai cakava, lai raica na baniwai mai Kumi. Was it you, Frank, that did the survey in Kumi village? Yeah. Koya tale ga cakava tiko na kai Nananu. Sa biuta oti na kena ka na, ke sa waraki tu ga na ilavo. Io, koti Frank tale tiko mai na mataka nikua, au kerea tiko vua na turaga minista. Kerea ni vagalalataki koya tale mada mai, mo koti koya tale mai. Kevaka me tou mai vakadeitaka tale eso na ka sa tiko oti. Na cakacaka taucoko e dodonu me na qaravi me valuti kina na leqa sa tara tiko na nodatou koro. Ena vakadidike ratou sa mai raica oti. Vakavo kevaka na qai so tale veisau. Via taura tiko na 930 na udolu. Sa voleka sara ni dua na milioni. Oti sara ga oqo tou sa tau soli. Tou sa tekivu rawa yani vua na dua na milioni oqo. Oqo ena wili kina na vakaceretaki ni bai ni ua kei na buli ni so na vanua me tarova na kakana ni ua ena veiyasa ni nodatou koro. Na kena vakamatailalai e rawa ni ratou na qai vakamacala kina na kena dau, sa wilika vakatotolo mai na ripote na mataka nikua. Tiko e dua na kena ilavelave. Au nuitaka ni dou sa raica tale tiko beka ga se dou sa vakasalataki tiko kina na komiti ni veivakatorocaketaki. Cakacaka levu toka. Au sa vakamacalataka oti tiko ni tiko na gaunisala e muria. Vinaka ni rau tiko na turaga talai veivuke e rua. Baleta o ratou tiko na komiti ka ratou dau wasea na ilavo solia tiko na matanitu. Sega soti ni wa ilavo levu. Dau rua tiko na milioni na veiyabaki. Tiko tale beka ga na ituvatuva kevaka sa na vakadeitaki, sa na lako yani vei iratou na komiti, de lakolako tou na cakava me vidavidai na loma ni. Ia keitou sasaga tale tiko ga ena vuku ni vaqara ilavo. Baleta na levu ni vakacaca tu qo e Viti. Tukuna ga e dua na qase ni vuruvuru, a bera ga o ratou na buli ilavo. Na levu ni cakacaka sa tu qo me na qaravi. Io, au vinakata tiko ga meu vakadeitaka tiko ni matanitu e raica tiko vakabibi na noda qaravi. Vakabibi o keda na sa sotava sara tiko ga na revurevu ni vakacaca ni draki veiveisau. Dou sa sotava tiko nikua, beta me rawa ni vakarautaki keda ena veileqa tubukoso e lako vata mai ena veisiga ni mataka. Au via vakadeitaka sara tiko ga ni keitou na qai dau vakalesuya tiko mai na itukutuku. Au kila ni na qai veitalanoa tale beka kina ke so na vakatataro ni oti qo. Ratou sa na tiko kina na vakailesilesi. Au sa tukuna tiko na veiveisau ni draki. Eda sotava ni na raica na dina ni oti na cava o Winston. Ena loma mada ga ni 2016, e veitaravi tale mai e vica, wili tale mada ga kina e dua wale ga na draki ca. Ko vakaluvuca dua na iwase ki yasayasa vakara. Lako kina na milioni na ilavo. E bai qo da sotava e tolu. O Gita, o Josie vata i Keni. Au a vosa tiko ena bose lawa, au tukuna tiko da kakua ni raica wale tiko ga na cagi. Da raica tiko na ka e yaco tiko i waitui, na kena toso cake na ua, na kena kaukauwa, na levu ni ka sa tiko. Dua na ka tale ga sa veivakaleqai vakalevu tiko i Viti na gauna nikua, vakabibi na veiveisau ni draki, na ivakarau mada ga ni uca. Uca nikua sa rawa ni bi ga na dua na gauna lekaleka mai siga tale yani. Au raica tiko na ka eratou tukuna na vakailesilesi ni draki. Na uca e tau ena tolu na vula. Sa rawa ni tau ga oqo na loma ni 4 na aua. Ya na levu ni bisa ni uca ena vuku ni veiveisau ni draki sa koya, ko sa sisinai kece ga kina na ivakata kei na sa vakavuna tiko na luvu, sa vakacaca tale ga vakalevu. Baleta na uca ni dua na gauna balavu sa tau ga e dua na gauna lekaleka. Ya me sa da vakavakarau tiko kina. Vei keda na tara vale vou, vakabibi vei keda na cauravou, sa da gagadre tiko na tara vale vou, tara sara vakavinaka na vale. Kakua ni da cakava wale ga me rawa. Baleta me maroroi tiko kina vakavinaka na vuvale. Baleta e dua tale ga na iwase ni lavo levu eda dau vakayagataka na kena tara na noda vale. A beka ga na ka levu eda dau vagataki kina na noda ilavo me dei mada ga vakavinaka na noda itikotiko. Ni yalo vinaka sara. Keitou tiko na tabana ni veivakavaletaki, tiko vei keitou na droi ni vale. Sega wale ga na vale tara vou. Au sa kerekere tiko vei kemudou na komiti ni veivakatorocaketaki na vale tale ga ra vakavoui se vakalevutaki. Ni yalo vinaka sara. So sara na ka lalai eda rawa ni vakayagataka mada ga kina e vica wale ga na drau na dola, ena rawa ni vakabula na vale mai na noda qai sauma na udolu. Kevaka e vakacacani vakadua na noda vale, au veitataunaka sara tiko ga na kena qaravi vakavinaka na veivakavaletaki, baleta me rawa ni maroroi vinaka tiko kina na vuvale. Na veivakatorocaketaki ni matanitu, au vinakata saka tiko ga meu veivakadeitaki ni tiko na rai levu ni matanitu ena vuku ni Viti taucoko. Sega wale ga vei ira na tu na vanua ni cakacaka kei na veikoro lelevu. Teteva tiko mai na noda veitikotiko ena taudaku ni koro lelevu. Keitou oga tiko kina vakalevu na ministry qo. Sega wale ga na tabana ni teitei, vata kei na tabana ni qoliqoli, vata kei na tabana ni kau. Ratou tiko na tabana tale ga ni veivakatorocaketaki na koro lelevu kei na liga ni veiqaravi kece ni matanitu, na bula raraba, na vuli, na tabana ni bula, na neimami sasaga tiko vata kei na vakaduri bisinisi me vakatorocaketaki na noda bula o keda na tu na taudaku ni veikoro levu. Sa caka oti saka tiko na qaravi ni vakavinakataki na nodatou gaunisala. Au se kila na gaunisala oqo na gauna au se vuli kina i Lodoni. Sinai ga na qara ni ucu na kuvu. Na cici sobu mai na tovi, ia ni ko sa veisau. Au dau veiwalitaka tiko vei iratou mai Wainibuka. Sa caka vinaka na gaunisala e Wainibuka. Caka vinaka na livaliva. Cava tale se vo? Sega ni caka na gaunisala me vakarautaka ga na noda lako vakayauyau na veitauni. De na wase levu vei iratou oqo ko ratou tu ya mai Wailea, mai Vaisu. Au tukuna tiko vei iratou, sa tadola na gacagaca levu, sa qai vo na noda vakatorocaketaki keda o keda. Au vosa vei iratou mai Nasau, gauna au lai dolava kina na ka ni vakadreu China. Au vosa tiko kina vei iratou mai Nayavu, au vosa tiko kina vei iratou mai Nasautoka. Vei iratou na nodatou na teivaka tiko na koko mai Colata. Sa tadola e levu na katuba lelevu ko rawa ni qai Baleta sa tiko na livaliva sa ka ni kau mai na vakabatabatataki ni ivoli, na veika kece. Au via vosa tiko ga ni sa tadola na veivakatorocaketaki lelevu eso, da tovolea me da muria tale yani ena veika Sega wale ga ni veivakatorocaketaki na bula raraba. Vakauasivi tale ga na kena vakatorocaketaki na bula ni vuvale yadudua kei na tamata yadudua. Wili saka kina qo na kena tokoni vakavinaka na nodra vuli na luveda. Ya dua na ka levu, ia au tukuna saka tiko, dua na ka na levu ni veiqaravi ni veivuke ni matanitu, na vakaduri bisinisi, na veika lalai. E rawa ni yaga vakalevu vei keda na marama, se cava ga eda via cakava, se da vavavi, se da tuva senikau, se da vakasitoa, se da vakakentin. Levu na katuba sa tatadola mai, me da lako kina na ka. Au nuitaka ni na vakavure vakasama vei iratou mai Wainibuka na noqu vosa na mataka nikua, me rawa ni ratou lai cakacakataka na veivakatorocaketaki na nodratou loma ni tikotiko. Vuku saka ni veivakatorocaketaki, au sa vosa oti saka tiko kina. Ni sa tiko ga na ituvatuva, au a sa kerea oti saka tiko vei iratou na komiti na gauna au a lako mai kina. Na ka levu ga keitou sa tataunaka saka tiko na mataka nikua na veiqaravi me da vakaituvatuva. Matanitu sa tuvana oqo lima, 10, 15, 20. Da yalovinaka tale ga me lutu sobu mai ya me ratou vakaituvatuva na veitauni. Sa tiko na vakanananu me na kakua wale ga ni tauni, me siti sara ga o Korovou. Au kila sa ratou cakacaka tiko kina vakalesilesi o Korovou, vakakina o Navua, vakakina o Nabouwalu. Me ra sagai me ra sa na wili me ra tauni. Ia na ka saka ga au vinakata meu vakabibitaka tiko ni me da yadrava saka tiko na cakacaka ni veivakatorocaketaki sa vakayacori tiko, me da kakua ni lutu kina e muri, me da kakua ni qai kidava sa totolo tiko na kena toso i liu na cakacaka ni veivakatorocaketaki. Keimami tiko saka na vakailesilesi me keimami na veivakasalataki tiko, me keimami na veivakayadrati tiko, keimami na veivakananumi tiko ena vuku ni toso ni veivakatorocaketaki, ra sa vakayacori saka tiko. Koya tale ga ni keitou dau lako mai vaqo, sa ra kauta saka tiko mai na vakailesilesi. Baleta na tu vakavanua, au a vosa tiko kina mai Dawasamu, ni o vaqara na veivuke ni matanitu, o na vaqara i vodovodo e liu. Ya dua na vuna keitou a tauyavutaka kina na road show. Baleta me kau mai na veiqaravi ni matanitu na vanua da tiko kina. Baleta na matanitu tiko vua na ilavo, tiko vua na lori, tiko vua na kila na cava soti. Qai levu na gauna da qai sasaga cake tiko yani o keda, da vaqara i vodovodo tiko mada ga. Sa ra tiko saka oqo na vakailesilesi na mataka nikua. Ni vakayagataka vinaka ena vuku ni veitalanoa. Ke so na ka eda dau rogo italanoa kina, se so na ka eda lomatarotaro tu kina ena vuku ni nodra veiqaravi, au sa kerea saka tiko me da na qai vakayagataka vakavinaka na gauna na mataka nikua, me da veitalanoa tiko kina vata kei ira na vakailesilesi. Au vakabauta na gaunisala, na veivakalivalivataki sa toso tiko ga. Tiko na cakacaka keitou qarava tiko na tabacakacaka ni teitei. Au kila ni o kedatou sega soti beka ni levu na teitei vakavo vei iratou na tiko sobu mai ra. Au kila ni tiko tale ga na sasaga ena vuku ni qoliqoli ga. Ka keitou tiko tale ga nikua na tabana ni qoliqoli. Tiko qori o Osea. Rairai na qai vakaitavi tale tiko ga na so na ka. Ia ni kakua soti ni vakabauti koya vakalevu. Turaga ni Saqani tiko e muri qori. Au kila dua na cakacaka levu tale ga qaravi tiko qo e nodatou yasayasa na vakaso ni wai ga mai Namau. Au rogoca tiko ni sisi tale beka dua na babana ya. Ia ratou sa sasaga tiko vakaukauwa na engineer kei ratou na tabana ni wai me vakaoti vakatotolo. Baleta ni tiko na gagadre ni matanitu me da vakalivalivataki, me da vakavaletaki, me da vagunuvi ena wai savasava. Oti qai tarai cake na ka ni vuli kei na qaravi ni bula. Qai muria mai na bula raraba kei na veivakatorocaketaki ni noda rawa ka. Au sa mai kerea sara tiko ga kina na mataka nikua, kerea ga ni da qai veitalanoa ena vuku ni so beka na ka e tu me da veitalanoa kina ena vuku sara ni qaravi ni veivakatorocaketaki. Au sa na tinia sara tiko ga na noqu vakanuinui vinaka, ni da mai tiko sara ena soqo nikua, sa koto sara na vakanuinui ni da na marautaka vata na veivakatorocaketaki ka yaco tiko mai vei keda. Ka da na okata saka tiko me sa iyau tudei ni nodatou tikotiko vakaturaga. Ni mani tiko saka kina na turaga ni vanua, ni tiko saka na turaga na Tui Nabulebulewa, ni tiko saka na turaga, na marama kei na gone. Da mai tiko saka nikua na soqo lekaleka oqo. Da tiko saka na vakailesilesi ni matanitu, o tiko saka na tamata ni Kalou. O mai vosa vakalekaleka saka tiko, sa ka dokai saka kina vei au meu mai dolava tiko na nodatou ikawakawa vou ena loma ni nodatou koro vakaturaga saka e Nabulebulewa. Vinaka saka vakalevu. Kalougata tiko na ikawakawa, levu tiko na veivakatorocaketaki nodatou tikotiko vakaturaga. Naka.